بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къам. Иманца, бусалба динца АллахӀ Дела реза волуш, дуьненан, эхартан Дала декъала дойла вай. Нохчийн пачхьалкх Ичкери ларамца, хӀокху дуьненахь къобал йолуш дуй, дуьненан ларамца, дуьненан, эхартан Делан къинхетамца долуш, нохчийн къам маьрша а долуш АллахӀ Дала декъала дойла. Тахана вайна дукха чӀогӀа деза де ду вайн. Вай маршонан де, День независимости, хӀокху дуьненахь дуй, и кхайкхам бина, вай марша хилар, вай пачхьалкх хилар, эццул сийлахь, хӀокху дуьненахь дукха чӀогӀа халонца вай беш болу некъ, эцу маршонан. Дукха чӀогӀа даккхий хӀумнаш АллахӀ Дала вайна гойтуш, хӀокху дуьненахь дуй, цхьанне къоман гинийтеш аьлла, хӀокху вай маршонан некъанца, вай паргӀатонца, АллахӀ Делан некъаца Дала чекхдоккхуш къам ду вай дуй. АллахӀ Дала, и кхетам, АллахӀ Дала, и Делан некъ буй, и Делан некъаца маьрша хила вези, и АллахӀ Дала дуй, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, Делан элча бакъ веш, бусалба волу стаг, хӀокху дуьнен чохь дуй, ша маьрша пачхьалкх йолуш, АллахӀ Дала ша маьрша кхоьллина, Дела цхьаъ веш хила вези. И кхетам болуш АллахӀ Дала вай къоман иман, бусалба дин лойла вайна. Вай маршонан кхайкхам, 1991 шарахь, 6-гӀа сентябрь ду иза, Жохар Дудаев хьалха а волуш президент дуй, вай нохчийн къам дуй, ша долу къам цхьаъ хила дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьненахь кхайкхам хилла президент Жохар Дудаевна уллера дӀа а хӀоьттина, тхо нохчийн къам ду, тхо бусалба а ду, тхан нохчийн пачхьалкх Ичкери ю аьлла, иштта дуй, АллахӀ Дала эцу къинхетамца и хӀара де а делла, нохчийн къам, и сий-ларам хӀокху дуьненахь дуй дӀа а буьйсуш, и пачхьалкх дӀа а оьшуш дӀахӀоьттина де ду вайн дуй. Тахана дукха чӀогӀа хӀокху некъанца баккхий тӀемаш, дукха чӀогӀа даккхий хӀумнаш вайна хьалха латта а лаьтташ дуй. АллахӀ Дала даккхий хӀумнаш зуьйш чекхдохуш, иманца вай нисдолуш, хьацӀандеш, и тӀаьхьало Дала мукъалахь, дукха чӀогӀа сийлахь ларам АллахӀ Дела тешарца дуй, АллахӀ Делан некъ чӀогӀа а долуш, Дала мукъалахь дуй, беркате а йолуш, вай тешна ду, дӀа а хӀоттур ю, АллахӀ Дала вай хьацӀандеш ду. Вай история ду, бӀешерашка хьалха дуьйна хӀара де сатуьйсуш, шайх Мансур, цул хьалха заман чохь, вай дуьххьара АллахӀ Дала вайна хьавелла вай ваша, дуьххьарлера имам Кавказа дуй. Цо хьегна долу къа шен са вахьдиллина, цо, цуьнан уллехь лаьттинчара хӀара де сатуьйсуш дуй, вай къам маьрша хилийта, вай пачхьалкх, вай сий-ларам, вай бусалба АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, хӀокху дуьнен чохь заман чохь и бухадита гӀерташ, шайн синош гӀазотехь декъала хила дӀаделла бу уьш. Иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъала войла иза дуй, шен са вахьдиллина цо, иштта буха вай маршонан, вай дуьненахь къобал долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, хӀокху дуьненахь дуй, вай къам хила, пачхьалкх хила, вай бусалба а долуш чекхдолийта. Иштта и вай декъала хила, Далла дуьхьал дӀабахана болу ойла еш, иштта вай декъала хила волу Жохар Дудаев, Масхадов, вай декъала мел хила волу кӀант. Тахана хӀокху Делан некъаца вай къа а хьоьгуш, иза маршонца мел лаьтташ верг дуй. Баккъал АллахӀ Делан дуьхьа дуй, Дала мукъалахь, некъ ма бора. Баккъал АллахӀ Делан дуьхьа, Дала мукъалахь дуй. АллахӀ Дала шен гӀонца и толамца, паргӀатонца, дукха чӀогӀа дуй вай нохчийн къам йохкийча долуш, дӀахӀуттур долуш хьаладора. АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Цкъа диц ма дойла вай дуй, вай тахана, вайн Дала хьаделла долу гойтуш даккхий хӀумнаш, хӀокху лаьттина болу баккхий тӀемаш юкъахь дуй, вай бехкина болу и толамаш санна, хӀокху дуьненан балийна, хӀара дуьне Ӏазапане а лаьцна, шайн зуламца, шайн къизалца, шайн боьхалца, шайн ямартонца и Российская империя, хӀокху дуьнене а дуй, ара ца луш, толам ца баккхалуш йолу, сийлахь волчу АллахӀ Дала толам белла эцу импери тӀехь къам ду вайн нохчий. И диц ма дойла вайна, тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан, хӀокху дуьненан дахар мел ду. Иза АллахӀ Дала атта луш дац и къоман, и къам зуьйш чекхдоккхуш, и къам шен герга далош хенахь, и даккхий совгӀатанаш, тӀаьхьалонаш, тӀаьхьалонаш, дукха чӀогӀа шен некъаца дуй, иман а долуш, бусалба а долуш, эгӀдеш. ТӀаккха луш ду, йомаш ду. Цундела и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, эцу цӀарца делла ду и АллахӀ Дала и совгӀат дуй. Цундела ду и дозал дуй. Цундела ду и вай массара дукха чӀогӀа дуй, леррина ларда дезаш дуй. Иштта хӀо дуьненахь цхьаьнга дуй, ца хӀоттийча агӀор дуй, иза Россия Кремль чохь дуй, цхьана империга, цхьана пачхьалкхе, и гӀазкхе президент дӀа а хӀоттийна, къурд ала дайтина дац, за всю историю хьаэцаш дуй. Вай нохчу къоман АллахӀ Дала и аьтто бира, хӀо дуьнен хьалха дуй, и российский президент вай толам баьккхинчул тӀаьхьа, и эскар хӀаллакдина ара а даьккхина, вешан маршо дуй, ден дуй, кхайкхамца дуьненахь дуй, Аллаху акбар аьлла дуй, вай маьрша ду, дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, и российский дуй президент эц Кремль чу дӀа а хӀоттийна, вай президент нохчу къоман Ичкери дуй, Масхадов дуй, цуьнца цхьана дуй, кхин хӀокху дуьнен чохь, йоккху заман чохь, вайна юкъахь дуй, тӀом хир бац, вайна юкъахь машар хир бу, нохчу пачхьалкх Ичкери хилар шаьш къобалдо, шайн харцонашца и тӀемаш хӀинцул тӀаьхьа шаьш латтийна долу, и харцо сацо аьлла, хӀокху дуьнен хьалха къурд алийтина, дӀа а хӀоттийна, эц Кремль чохь и толам баьккхина, ам ду вай дуй, и кхайкхам байтина. Иза йоккха истори ю иза. Дукха АллахӀ Делера яккхий билгалонаш ю уьш, эц къомана тӀаьхьалон, тӀаьхьалон ван юш. И дӀадаккхарчу вай мостагӀаша а, царна бохк беллачара а, иштта и хьагӀ-гамо дуй, и кхийолу пачхьалкхаш дуй, и лацалуш, вайна дуьхьал тахана а дуй, вай къам хила, и вай пачхьалкх маьрша дӀа ца хӀотта ца юьттуш, даккхий зуламаш лаьтта вайна. Амма Дала мукъ лахь, церан цу тӀехь АллахӀ Дала цхьа хӀума чекх а ца далийти, таханлерчу дийнахь вай как никогда дуй, дукха чӀогӀа дуй, кхин а чӀогӀа дуй, иманца, бусулба динца, хьекъалца, Ӏилманца дуй. ХӀокху дуьненан юкъера бакъонаш санна дуй, АллахӀ Дала шен некъаца бусулба а долуш, вай Ӏилманца а долуш чӀагӀдина, вай тӀаьхьало хьалакхуьуш ерг, дукха чӀогӀа яхь йолуш, доьналлица, къонахаллица, и нохчу пачхьалкх Ичкери ларам хӀун бу а хо, шаьш долу долчохь, и байракх дуй, айба а ойбуш дуй, и нохчу пачхьалкх Ичкери дуй, сий-ларам а ойбуш дуй, и кӀентий дуй. АллахӀ Дала декъала бойла, АллахӀ Дала уьш вай латта а бойла дуй. Иштта дуй, хьал ду, цундела шаьш долу долчохь дуй, вай хӀокху денна сагӀа а доккхуш, хаза зикарца, хаза мовладца, хаза дуӀанца, вай декъала мел хир волу кӀант дуй, хӀокху маршо бӀешерашкахь дуй, вай тахана хьоьгуш долу къа дага а лоцуш, шаьш долу долчохь Деле а дирзина, иштта Деле кхайкхам беш, чекхдолуш, и вай нохчу пачхьалкх Ичкери байракх айбина, и хӀокху дуьненан и ларам вай Дала мукъ лахь вешан пачхьалкх дӀалур йоций, Дала мукъ лахь вай тахана, вешан пачхьалкх дуй, хьаьнга-хьаьнга а дуй, хӀаллакьяйтур йоций, вешан нохчийн къам сий дойтур доций, иза дӀа а гойтуш, дукха чӀогӀа бартанца цхьа вежарий а долуш дуй, цхьа йижарий а долуш дуй, цхьа нохчийн къам а долуш, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан чекхдолу Дала аьтто бойла вай. Вай диц ма дойла вай цкъа, пачхьалкх йоцу къам иза лайш ду шуна дуй, историяхь даимна пачхьалкх йоцу къам къам хилла а дац, я церан дин, я церан гӀиллакх, гӀуллакх, ларам, уьш хӀаллакбеш, зама яхале царна хӀаллакъеш, дӀа а йолуш, лайш беш, лаьттина ду шуна. Цуьнан дозалла цундела вай дайша дуй, вай бӀешерашкахь Шайх Мансур, иштта хьабаьхкина болу вай эвлаяаш, вай дегнаш, вай тахана хьоьгуш долу къа, хӀокху дуьненан хьалха вешан лайш ца хилар, вешан пачхьалкх хилар, и пачхьалкх мел ю хӀокху дуьненан юкъахь дуй, вай хӀокху дуьненан юкъера мел йолу пачхьалкх йолу бакъо а йолуш, къам долуш дуй, Дала мукъ лахь, массо а агӀор Делан некъ чекхдолу, йохкуьйтуш дуй, ду шуна, цхьа шеко яц шуна, Дала мукъ лахь дуй, вай тахана дукха чӀогӀа дуй, толам цӀа а боьрзур ду шуна дуй, и российский дуй импери хӀаллакьхила, декъаза АллахӀ Дала дӀайоккхуш ю шуна дуй, Дала иза гучуяьккхина ю шуна, царна бохк бира, иштта дуй, вай зулам динарш, иштта вай пачхьалкхана дуьхьал беш, вай хьацӀандеш ду шуна, Дала мукъ лахь, вай даймахка цӀа а дирзина, вешан и байракх нохчу пачхьалкх Ичкери дӀа а тоьхна, и нохчу пачхьалкх Ичкери ларамца хӀокху дуьненахь къобалйина дӀа а хӀоттийна, барт болуш, дукха чӀогӀа хаза вай нохчийн бусулба гӀиллакхаш, оьздангаллица, ларамца, гергарлонаш долуш, дуьне дахар мел ду, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Аз даггара декъал до шу вай маршонан денца сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонан де, хӀара дуьне дахар мел ду, ларам а болуш, сий а долуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери лаьтташ йолу, вай тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан баккхий а беш, йохкӀаьрчу чекхболу, бусулба болуш, иман болуш, Делан некъ Дала латто бойла. Дала латто бойла вай нохчийн къоман. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. АллахӀ Дела, Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, Ӏадика. الله أكبر.